Langang-langang di tapian mandi, indaklah salaruik. Cek, duo, tigo, lah mulai no. Sanak basuo jo ambo liak, yuang tabuser, yuang takia burak saringe di Pot Bungo. Ari ko sanak, ari yang luar biasa untuk ambo, bab itu kedatangan artis sanak. Ah, tamu ko artis ya. Namonyo Uda Hengki. Hengki Nasution. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bakok Nasution namonyo? Nasution tu datang dari gaek pasti. Iyo, iyo. Dulu tu gaek laki-laki, nikah jo gaek padusi. Iyo. Gaek laki-laki ko marga Nasution. Ha? Nan gaek laki-laki ma Nasution, urang Tapanuli berarti? Tapanuli. Tapanuli sanak, ndak Tapan do. Tapan Pasisia, Tapanuli Selatan. Ndak Pasisia Selatan doh tu? Gaek padusi, urang Tanah Datar, Batusangka. Batusangka. Ya. Apo suku e? Mandaliko. Harusnyo namo e Hengki Mandaliko Nasution sanak. Pi panjang bana, jadi yo pakai? Nasution. Jadi urang kayo sanak. Kalau di Tapanuli, arato apak e dapek dinyo. Kalau di, ndak, ndak. Iyolah. Iyo, ya? Ya. Oh, kalau cuma di mama ndak ado, nak? Kan bisa miliah. Bisa miliah sanak. Cuman yang ka dipiliah ko nak lo ado. Nak ado lo, ado do. Jadi sanak, Da Engki ko, inyo penyanyi. Dan jaleh kini inyo lah lamo jadi penyanyi. Kini albumnyo lah luar biasa. Pernah punyo album dah, nak? Pernah, pernah. Bara album baru ado? Caritolah stek pangalaman nyanyi. Mulai sajak bilo manyanyi? Kalau manyanyi, kan ado bakat alam. Iyo. Nah, cuman diasah, diasah, dilatih, latih surang. Kadang guru sekolah, mangapo, maaja, malatih. Oh. Ikut lomba-lomba antar sekolah. Oh, jo guru dulu. Ya. Ha. Ikut lomba-lomba antar sekolah. Mulai dari tingkat antar sekolah, antar kabupaten, tingkat Sumatera Barat, sampai tingkat nasional. Tingkat nasional apo prestasi yo? Pernah? Bintang Radio. Bintang Radio tahun bara tu? 2002. Lah juara tu tau? Di Padang juara. Di Padang juaranyo, sampai ke tingkat nasional, jadi Bintang Radio tahun 2002. 2002. Ah, tu dulu lagu pop, seriosa. Pop hiburan. Pop hiburan, ya. Suaro e ko sanak. Nah, lah bara lagu nan Uda Hengki rekam salamo ko? Kalau direkam banyak. Lah banyak lagu ko. Ya. Kalau laku atau indak laku tu indak tahu awak tu. Tu selera pasar sanak. Dulu kan berarti masih ado versi CD, versi kaset dak? Dulu versi kaset. Oh, kaset pertamo? Ya. Tahun bara tu? 2000. Tahun 2000 lah rekaman versi kaset. Ui. CD lah? CD 2010 lah. Wah, lalu sanak. Ah, tu kini kan ndak ado lai do urang nak main kaset di CD. Ah, kini baa mainnyo ko? Kalau kini main YouTube lah. Oh, ado channel YouTube? Channel YouTube ado. Apo channel, apo channel YouTube? Dapek ko, mau subscribe atau? Sanak catat. Di-subscribe, di-like, komen sesuai konten. Namo channelnyo Hengki Nasution 80. Hengki Nasution, Hengki pakai I, pakai Y? Pakai Y. Hengki Nasution 80. Ya. Ah, subscribe sanak, like. Kalau burak suaro ndak usah. Suaro rancak sanak. Ambo lah pernah nanga. Ambo lah nanga. Ah. Kini ko di sampiang nyanyi, berarti nyanyi, masih nyanyi di lua, misalnyo nyanyi urang baralek, masih apo, masih? Tergantung situasi. Maksudnyo? Karena di satu sisi bakarajo, satu sisi kadang-kadang nyanyi, iyo. Ah, jadi kalau waktu senggang, karajo sadang lapang, nyanyi. Ah, ado pertanyaan, Cik. Ado urang agak malunyo, kalau nyo dikecekan, oh, artis organ tunggal nyo. Eh, tangga. Apo nyo? Tunggu dulu, tunggu dulu. Bisa, bisa. Tanang, tanang. Jan, marangkap jadi kru. Ah, marangkap jadi kru, ndak ado. Bisa dibuek studio tampek lain sanak. Langsung tibo iko yo. Ah, urang banyak gengsi jadi penyanyi organ tunggal, cek urang lo. Ah, Da Engki baa ndak malu, ndak malu tu? Ndak. Baa tu? Halal mah. Lah, sanak, manga malu-malu. Halal. Pitih masuak tu mah, sanak. Kini pikia salagi nak mamanga awak nyanyi, awak tu lah masalahnyo. Apolagi Da Engki kan kabanyo karajo. Karajo. Di ma kini karajo Da Engki? Abdi Negara. Oh, PNS beliau. Di ma, di ma kini dinas? Dinas di Pemko Padang. Pemko Padang. Cuma dipekerjakan atau diperbantukan, ditugaskan di Bawaslu. Badan Pengawas Pemilu Kota Padang. Kota Padang. Ah, jabatan sinan? Koordinator Sekretariat. Oh, koordinator sekretariat, luar biasa sanak. Karajo di Bawaslu. Biasa saja sanak. Karajo di Bawaslu. Nyanyi yo jan. Kini masih ado rekaman-rekaman berarti? Sedang. Sedang rekaman-rekaman? Ya. Wih. Ndak payah ngatur waktu? Ngatur waktu ndak. Ah, ndak tahu tinggal karajo, misalnyo, iya, pai rekaman. Oh, pulang karajo, pai ka studio. Bisa seperti itu? Bisa. Nah, berarti kalau untuak nyanyi organ, itu caliak waktu tadi. Caliak waktu. Kalau urang kan baralek ko ndak hari Sabtu, hari Minggu. Ya. Salamo Covid patang ko berarti kan ndak ado doh? Ndak. Pi nyo bagaji sanak, gaji ado. Nak arok bana nyo kalau masalah di apa tu dah sanak. Nah, berarti kan Da Engki cukuik lamo jadi penyanyi. Ya. Artinyo ado lo artis-artis kini muncul di Sumatera Barat. Nasihat Da Hengky untuak artis-artis nan baru tumbuah ko, nan baru muncul ko. Kalau nasihat, nasihat sabananyo ndak ado doh, cuman hanyo motivasi. Motivasi, kira-kira. Semangat. Kalau untuak para adik-adik pendatang baru, siapapun yang ingin bernyanyi, silahkan. Nah, tapi jan sesekali meniru penyanyi yang lah ado. Contoh-contoh ko, penyanyi-penyanyi Minang yang terkenal lah, misalkan ado An Roys, penyanyi-penyanyi lamo Tiar Ramon. Nah, mereka kan lah dapek-dapek namo tu. Kalau yang cewek Susi, misalnyo kan, atau yang kekinian kan mode Rayola, banyak lah. Banyak. Kintani segala macam. Nah, urang-urang tu kan punyo ciri khas urang. Nah, ciri khas urang tu yang ditonjolkan. Jan wak tiru lo urang. Jan wak tiru gitu. Urang, baa grenek urang, baa gaya vibra urang, manga wak tiru. Wak punyo suaro surang, wak diciptakan dek Tuhan ko suaro wak surang mah. Itu kalau misalnyo mode Doyuang kan ndak penyanyi doh. Tapi kabar-kabar Doyuang nyanyi kan? Kabar-kabar. Kabar-kabar. Itu lai bisa kiro-kiro jadi penyanyi. Urang nan suaro pas-pasan bisa ndak jadi penyanyi? Bisa. Berarti Da Hengky bisa lo malatih lagu nak, malatih urang jadi penyanyi. Pernah jadi pelatih? Pelatih ndak pernah doh. Ndak pernah doh. Ndak, tapi memberikan motivasi lai. Oh, motivator judulnyo sanak. Ya. Maagiah, maapo penyanyi ndak. Kini saketek se jadinyo. Nyanyian saketek lagu Minang nan pernah Da Hengky rekam. Lagu Minang tapi saketek se jadinyo. Didanga lo. Yo bara rancak suaro ndak. Kalau di rekaman beko bakecek urang tu bisa diedit di komputer. Nah, asli ko kami danga. Ah, lagu. Sumbarang Da Hengky lah. Pokoknyo sanak awak di rumahnyo ka mandanga saketek se, sabaik jadi yo. Lagu lamo, lagu ko baru rilis versi cover. Ciptaan Bapak Agus Taher, judulnyo Langang di Nan Rami. Langang di Nan Rami. Ah, cubo mintangan sa. Sabaik tu lah, deh. Ah, deh. Dari mana dah ya? Ndak tahu modal kan. Belum. Nada tanyo ka awak, awak ndak penyanyi doh, sanak. iya, Kak. Langang-langang di tapian mandi, indaklah salaruik langang di nan rami. Lah, betul salah. Wih. Ah, tepuk tangan. Lah. Mantap sanak. Indak, Loman. Itu payah ndak? Lo palu kan? Iyo. Ah, ruangan angek kan? Iyo, bisuak pasang sere dah. Tu kru tu indak tahu. Itu payah ndak? Maapo tu? Nah, nangga. Jatuah lo baliak. Lah, sanak dipacin tu lah, deh. Sanak. Jadi, lah, untuak proses latihan sarupo itu tu lamo ndak? Kan ado yang namonyo istilah vibra. Ya. Itu sarupo itu lamo ndak, Da Hengky? Penyanyi tu ada yang alami, ada yang harus melalui proses latihan. Tapi yang baik yang alami maupun yang harus melalui, misalnya kayak les vokal atau harus sekolah teknik vokal gitu. Sebenarnya alami ndak alami itu memang harus butuh latihan. Nah, jadi yang alami pun harus tahu nyo seperti a kandak lagu, seperti a keinginan dari lagu tu yang diminta gitu. Kadang lagu sadiah nyo bawok senyum. Lagu senyum nyo bawok sadiah. Ndak pas jadi, ndak pas dah kan? Jadi, seorang penyanyi tu harus paham jo karakter lagu, jo karakter suaro bagai. Ndak mungkin lo nak. Misalnyo awak suaro awak suaro melo-melo gitu, lambek-lambek, awak bao lagu rock. Nah, kan sabananyo Tangga ya. Tangga, tangga. Eh, pani awak sanak. Yang penting awak tahu awak karakter suaro awak. Tahu karakter suaro dan tantu caro mamiliah lagu nan tapek. Terakhir, Da Hengky. Sampaianlah ka sanak. Kiro-kiro nan ka disampaian. Channel YouTube lah promo. Lain untuak pasan-pasan penyanyi, pendengar nan lain. Ah, cubo lah. Jadi, para pendengar, para penonton di mana saja berada, baik alam nyata maupun alam gaib. Tapi ado yang nonton alam gaib, kan? Ayo, ayo. Kawannyo banyak kado lah. alam gaib. Takuik ado Tek Mayar yang nonton, Tek Mayar wajib dia pun Oh, Tek Mayar. Mayar. Itu kawan Kawan Da Hengky wak, ya. Oh, Tek Mayar. Tek Mayar ko nyo manjua kue. Oh, penyanyi lo ya? Kue talam. Mungkin kita kue talam Tek Mayar tu. Ini penyanyi lo. Ini dia menderita dia COVID. Bisuak wak wawancarai Tek Mayar tu lah sanak. Alah, apo tu? Nah, jadi untuak kawan-kawan ataupun siapapun yang hobinyo banyanyi, jan takuik. Nah, bernyanyi sesuai kemampuan awak, jan takuik baliang. Takuik fales. Nah, kalau lah masuk studio rekaman, yang fales-fales tu bisa dilatih. Nah, warna suaro itu tergantung urang suko atau indak. Yo, yo. Nah, kadang-kadang rancak na penyanyi, tapi nyo ndak jalan se apo doh karyanyo, tapi suaronyo biaso-biaso se, punyo daya tarik, punyo nilai jual. Hoki juga menentukan. Hoki juga menentukan. Nah, lah, danga tu sanak. Jadi kalau dunsanak nio baraja nyanyi, nio manjadi penyanyi, bagaan sendiri pede. Kalau kini zaman lah canggih, minimal untuak diri surang dulu. Nah. Kan itu nak Da Hengky. Ya. Dan ciek lai dunsanak, sebuah motivasi untuak awak. Baliau walaupun sibuk karajo, tapi dunia seni tetap nyo jalani ya. Itu bagian hobi. Bagian dari hobi, nan mahasilkan pitih. Kan itu nak lagi. Insya Allah. Lah, sanak. Lah. Basuo hari ko jo Uda Eh, tak udah. Nasution, di Yo, tolong Uda Hengky Nasution lah masuak pot bungo sanak. Nah, sen, sen, sun. Tolong guluangan. Lah, sanak. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ciek, duo, tigo. Lah habih sanak. Lah. Lah habih, lah habih, lah habih.